Galino Galinás. Ista leyenda va pasar a un llugaret del Solano que se diu Sos y que está cerca de Castilló. A Sos i hebe una princesa mora que guardabe un cáliz sagrau. Isto cáliz el vichilaben dos u tres soldats. Enfrente de Sos está Chía. Allí i hebe un mocet guapo y molt valent que se dibe Galino Galinás. Galino se va proposar sacar-le el cáliz a la princesa de Sos. Un día, Galino va entrar al palacio de la princesa, cuan es soldats dormiben, y va pillar el cáliz y va salre corrent coma un silbet. Es soldats se van despertar y van correr a enrestir-lo. Es soldats le gritaben: «Galino Galinás, mala fin farás! Tu i anirás, pero no i tornarás!» Y le tiraben pedres y pedres. Galino correbe y correbe. De repent va arribar a la ribera del riu Ésera, que baixabe dan molta aigua. Se va quedar parau un instante. Es moros casi es tenibe darrer, a punto de pillar-lo. Se'n va acordar de la santeta de la Encontrada de Chía, el suyo llugar, y le va rezar: «Santeta de la Encontrada, que puesca pasar el riu y te donaré el cáliz». Les aigües de l'Ésera se van tancar ta que Galino pasase, y es moros se van quedar sin saber qué fer. Cuan se van donar cuenta, le van seguir tirant pedres. Es moros le gritaben a Galino: «Galino Galinás, mala fin farás!» Y Galino sentibe com le pasaben les pedres per encima de la cabeza. Le van tirar tantes borrucades que se va formar una llera, coma si fuese una montanya de pedres: les lleres de Chía. Galino, molt content d'haber-se salvau, le va llevar el cáliz a la santeta de la Encontrada y le va dir que estabe molt content de robar-le-ie a la princesa mora. Cuento contau, per la chuminera s'ha escapau.